Un àngel emé les alas dubèrtas e lo mantèl gonfi d'aura embraça una minaa e l'ajua a montar una curiosa eschala pendua ental vueit. Belèu es un àngel gardian? L'eschala, que a dus eschaliers entalhats la crotz de Nos Senhor, nos pòrta a descurbir lo sens de l'òbra. I estudiós avián pensat a una representacion en l'àngel gardian, mas Luigi Mallet a propongut l'iconografia de l'eschala de Jacòb. Una tèrça interpretacion es liaa al sens simbolic del numre. Sant Benedet aviá descrich la fe coma una eschala de 12 brangons. I premiers eschaliers son l'umiltat, l'estonament e la reverença a Diu. Parelh, la pintura es una allegoria d'una minaa que se pòrta virtuosament. L'atribucion de Luigi Mallet a la man de Dauphin es estat possibla confrontant-lo emé d'autras òbras documentadas del pintre. Al Dòme de Turin se tròba la Comunion de Sant Onorat, na tela en la seconda chapèla a man gaucha, qu'a lo meme talh compositiu de la crotz de Garella. Meme modèl decò per la figura del Crist, i àngels e i querubins. L'òbra presenta i senhs caracteristics de la pintura de Dauphin, es figuras dai dets ponchuts, gèsts rafinats, pèi coma descarpentadas a l'aura. La recèrcha de lirisme poetic se retròba enti detalhs, gacha es ruïnas arquitectonicas emé lo medalhon da las figuras classicas, o lo païsatge emé na pichòta cascada, motiu present decò en autras sias òbras. Bòrd dentelat e drap arvincat que gropon i còrps son assorbits ental tipic moviment baròc. Lo dinamisme di draps es fortifiat da la saturacion cromatica d'una atmosfèra nervosa e concentraa. Coma sempre en l'estil baròc, i a de nèbias escuras, mas contrastadas amb cèl esclent, da luenh. Charles Dauphin nais al principi del 600 en la França del Nòrd, ent un vilatge dich Metz. Vèrs lo 1640 se meira a París e intra en la botega de Simon Vouet, la pus famosa de la capitala francesa. Arriba a Turin a la metat del 600 e deven pintre de la cort di Savòia. La sieu fortunaa carrièra finís vèrs lo 1677. L'art baròca a laissat de senhs interessants decò en Val Maira. A Dronier, en la confraternita di Disciplinats, puei dicha del Gonfalon, i a d'òbras e decòrs da las meravilhosas formas baròcas. Al som de la valada, a Assèi, se tròba lo Musèu d'Art Sacra, en la glèisa de la confraternita de l'Anonciaa. Aicí es gardat lo patrimòni original del sodalici e autres pichòts tresòrs des glèisas de l'Auta Val Maira.